Birkha Dhoj Mangyung in jai, alo bare ha phang kusing menitu bagra, Ichha Purna Das phang la kusing. Asewaro. Samol muringla budhang sauden wa nga Karnahang Tamling. Najir tangbe 1968 tang kona Sukhimmo, ya Sukhimba nisamhimmo Yakthung sapan, ya Yakthung pan, nima mehekte. Kha khen yemmile, kereknu tagi Ichha Purna Das thiksigekpa pan siksamba we gora, khen egang phangsi siksambaren yungdang mebokyang we. Khen phangsi siksamba ha o, netsi siksamba ani lumo kha wasi, Soreng Tyanghoppa, Timburbung, Kabugen pangbe keyungba, tutu T. M. Nembang, hatin Takanchaba Nembang bhangang kusing menitu. Ara chapleksik tutu Takanchaba Nembang ya T. M. Nembang nu peligen panha ya ningsai soma khepsum ometum. Ara kerek nu togi siksamba kon oma chaba, oma chama kereko siksamba in lamdang taktumbe. Ara kokmo the wa bhele jara siksamba re mebi hangjuk yem nu kokmo hokchumbo ta khara. Yambok siksamba yambok kejogu, Yakthungba siksamba yambok ya pan siksamba yambok kejogu. Khen yemmile akheba cheyambo ya akheba experience ha poke, khen chuk chuk. Kereko sewaro, hekyang kokhele kon iksa khambek samdang keyungba kerek lilim so Yakthung suang ha o asewa wa. Wenso wenso rok mentokang khadam mi ha o, hangyambu ha o, atin ha o ang asewa wa ro. Hekyang aro kokhilai adangsi ade iyang nisum agna tiba o. Hekyang thechik chekha abirek ala riba o. Nga sarik henching tikang nogen pining. Kokhilai aro hen yemmo ba tadil pokhe weba panha oklekam nga chengma mesukan. Thang bagra alla akhen mona adum la abi. Nihi tum labe kang hen ningwa phul labe. Hen no lepmi naka. Akhen medongnen nira. Hen no lepmi naka. Hekyang hangillen yemmo ba panin te, hangillen yemmo ba pan no tale, Harka Dhoj te. Hopte gra men ani Yakthung suang ren minge mai beba. Atin manaren bhasa lipi samyo mama ma hen song bene mabe. Melo ba isik adangba Harka Dhoj hen yemmo councillor wail jogule, khune nu nga tumu i jong yemmo ba tajeng. Sake nga hen adangmasiren nosan age jogin nira. Hekisang hen yemmo adangba Harka Dhoj nu tume sikyang thik nechi pan pak patung ba o. The wa bagro, akhelam jai Yakthung siksamba agosumbe bang silap chongele. Nga chumlungo akhen leng pegang sang Paljor Thendup Namgyalle, e chong, hene then chahajuk pe metangele. Nga jai chong bhasa nima chahajuk lok metung. Hen yemmo akhen le nga me otang. Kara hune, kokhele P. T. Namgyalle sake kuim sama Miss Hope Cooke Namgyal hopte ba gra men, hune ang mebirang emba the. Miss Hope Cooke Namgyal jai lokthik Western country ba, ani samyo mundum kegopa mana. Hel jogule hune, chong councillor en hune, sapla nima siksamba pim bong, kela ob metta je khisira. Hekel jogule egangba chumlungo jai, hene sapla the kegotwe? Nima sapla kegotwe kengotu ni bhang hangille silaptulmo, hekele hune, nga kotung lorik metuang. Heke kegotuk ro thaktang thange arko chumlungo metulle, Harka Dhoj Mangyungille Kalempung lam kelomba nechi sapla nu, Sukhim lam kelomba nechi sapla ha, hekyang Nepal lam kelomba lokthik sapla. Konha tersiang peang tho osen dhaktu cha. Hekel osen dhaktulle, hene nim dangma sik ningwa kejogu, kara kehuba siksamba lom kesuktu i bele, suktung. Ha wa? Ambhu wa, kela ob metulle, ambhu wa. Hape wa? Birkha Dhoj kotung metu. Birkha Dhoj kotung metulle, hekele hune ba Birkha Dhoj akhele pong, heke ga pong metang jai hune 1968 le chong siksamba yetu. Harka Dhoj Mangyung le nga chektang ba pan. Hekyang hune kokhele Birkha Dhoj Mangyung in jai, alo bare ha phang kusing menitu bagra, Ichha Purna Das phang la kusing nima bung. Ichha Purna Das. Kara Ichha Purna Das thiang pokhuma bagra, hune sadhu samyo o lasang wail bela tap chogeang gupha yung watang londe ang jai, nga alo prachar chokma suktung. Kela oba pokhel bela, hen kugurul jai kuming Ichha Purna Das bhang ming wanduba. Hune siksamba pokhel bela ga, inga ga class 10 o rap nirung la ya ga, peli. Hem bela ba yemo, hem bela nga yemo, language English, Hindi, Nepali. Kini pa, yakthung ga mele kokile pokhe, sap mundhum mo, sap singma, hek singba. Pan jai kerek le, mekhep sro bang, ko yo jai tha usen daktung singba. Ya jai siksa me ne yogdan ga 1971 mo pokhe ba membi? हजुर। 1971 nu jai, kona yungdong kibokhe kharak jai, atin atin nisam him mo yambok ke joge anchuk muk mo, tha ingwa ga, tha ingwa ba panin jai. Okay, oma chaba, tab yukhe abire na dang be. Heke ga, adang ba adang ma sik kewai ang ga wayang. Hen heke larik, Harkabir Nembang hotwa hekel ga kokhe dang ba, allo ba, Limbu gurubau membong men batyo. 1971 salele, March el bela, hune kona soreng pherel bela, ga amensa thappa, Thambong lam pherele ko yo londang, aimo londang. Ga ga chong siksamba pokhang ho, Mahabir thaba nu anchik chong siksamba poksik bela. Heke gra akram ba wa chong siksamba bele, hune saplaha phetu birangang, saptungang, abange hen saplaha abange chatung sing ba tho, ne kotung sing. Hekele chatung sing ang jai, abange hu sing ang jai, hen yemo hang iwai, hekel bela hang menno, education department o gang chong siksamba pong ma khosung men, kela abak, sok sok tong dung. Hekele tong dung le, hen yemo Dhanraj, Jharman Sing ga, hen yemo ba interview jai, anige sum si pong nang yung na. Kara ga jai, ga nu Dhanraj jai 71 nele appoint poksige, ga June 71, 1971 June el appoint pokhang ra, Dhanraj 1971 November el appoint pokhang. Wes ma tongbe 72 le jai, Karna Singh, Lal Bahadur nu Jharman si, Karna Singh, Lal Bahadur chai Darap lekhang poksi, Jharman chai Tharpu pokhang we. 73 jai allo, 1st April 1973 hek sing nu Sikkim mo rajang me ottu. Tendhong bokhe, hang biphrung bokhe. Hen yemo the bokhe bagro. Hen yemo ang kotna jai, temen laje le kuko laspe, Sukhim laje jai temen laje ren hukkap metsing. 73 le Ichha Purna Das yung sing khose, kela ba, egang tumung le, heke dong ba pokhe. Hekyang 73 nu 74 le akhen mebo khebe bagra, hen yem thalik anige yet thira waige, 73 thalik. Hekyang 75 el jai anige tho Enchey School o humonet pokhe ang wai summer vacation oba. Hen yemo 25 siksamba siksamma pokhe gang wai. Hekele mudembo nu imepo ojai, yembi charak moi, siksamba siksam. Kara ani yakthungbo ojai, siksamma thikang wai, Menuka Khewa, Maden Khewa, Malbase wai. Hekele ani yakthungba jai, mensma ang siksamma first Menuka pokhwa, kela ba, kokela. Yakthungba jai togi awa abartha. Kara allo chai ani amara abik laba, koki moi mendu. Abange pani nang sep tum late irum, abange samyo nang sep tum late irum, kela ba, abang kere lupo ba, adang ba, adang ma siro, pan tundung labata. Ora adang bare membi okerik yambok kage jogu nisam thiksi gek moga ora kamo pangbe bai, Timburbung modo yungdong kibo kheba, henggar sa modo moko det. Henang ora antim school jai atin wai ba, atin dong be mo? Hekega adang se, kuhek sing jai Namdha pisangba Sukhim Timburbung, Tumwabung, abang be Tumwabung. Hen nisam him mo lam hek sing ga tum siksamba sereng pokhang 82 le. Hep molam jai akhen ten chaching pokhrau pe, West o sumsi lisi, lisi nasi tuksi o kerang. East o ang kerang, North o tongbe nasi yagang. North. Hen yemo. North mo je Mangan. Mangan Senior Secondary. Hen yemo jai nga togi pegang ilga laba sumsi thalik ka nga hang chi tung sing. Hane me ga me getang. Kara hen yemmo chai pan len pan no talle, hekelle yemmo kon sutlaha chapmasi chukmasi nga suyem khosung. Hekyang hen no supsung singba sutlaha chai lokthik sappon thik ko chokma suktung. Kokkhelai saplaha chai saptung la tho North o wayang. Konnin chai Nepali English dictionary. Konnin chai koktomba menno tayar pokhyang wa, kara kon mellon menjutte wa. Kon chai ara kon kedaba yammo chai kon chai printing pong. Printing pong, pokhe churang waba. Kon chai Nepalimo yak parchha. Koyo kerek kusing nima allo koyo sutlan panthap melyang werang panthapma mesuktura. Kon chai hen yemmille ra hene adangba chai ko Mangan keyage ne, Mangan. Kejoguba ya. Ko, chogungba ya. Kon ko noma yomba bong barsa membi. Hen Mangan yagangelle go Saksaren Ikleng nu kugo mepnaba lokthik chuksa sapla thik lotung waiba. Cyclostyle o chuksa pangbhe pangbhe sesung wai. Allo hen anden nga sondok omatungra lokthik si yagre chang ga utho. Hen den lomang yuman ning obo chang ga yu. Lon nang chai ma bek kela obokhang ba yu ko yung. Hekkelari hen yemmo Saksaren Ikleng nu kugo thyang hen londeba agro. Thyang londeba agro. Hen yemmo lokthik allo syaren kuyamba hup kela oba. So adhiren kuyamba hup kela oba. Kokkhe dongba panha tebel dugle hen saksan lomma bok, sut saplan lomma bok bar. Hekkelai wayera gare chai East tyang kerang yammo kunummo chai yungdang, khoma yammo chai duduk nisamimmo kerang tyang hepmolam 2010 le December le yungdang phul khosung. Kara hepmoang lakte ep noi kiu tik wa. February le school nisamimmo hanthingil bela nga mengge penille, siksambenle atibe kon siksamben ga harata banta, ain ga nimedene memettul. Panden pantele, siksamben ga yungdang yungsing wa kela pokkhil. Mane ang kuyangma kenle chai akelamo ekedongba pokhang wa nga. Ara hen yemmang allo kharake Yakthung sapsok mon amada yambok kejogro gwa, sappanha kesaptawa, dikne chi samlo sungang kesaptong wa hen nga membi. Ara adangbare kon lotthik title chi phuming keghosung wa membi, Takonchaba. Ani cha atin yemmang kotna chai keghosuba? Ani lokthik Yakthung pokhyang wain kelo wa nga. Kara hen mennung. Hekyang hennang kotna chai akhenata sammilaha, khedaha hangungsang mellonden. Hekyang egang 83 le yammo Mohon ijom tharpu yage. Mohon ijom yagelle chai hune kheda nakta. Nga asa kheda mellonnen ho, the mellonnen mettungle jaso sang ga lotung lo lorelle chai, chogulle chai kheda hang desuang chai, hen kheda londeang chai nga hennang kotna chai Takonchaba pokhangba. Hennin chai first kheda sungo Sasingba Singbung nu Chiknawa kheda, Chiknawa mepnaba nechhi khedaha wasi. Henhaolam nga ming leksingangba. Yakmir ming mebirang ba mendu. Yakmir nasane menjog mela ang hunchi langsa iyo, huksa iyo. Karang ga alangsai miyogen, ahuksai miyogen, ga yammoang chogung la peka, yammo patung la peka. Kelo aba pokha. Hekele lotung. Hekyang, we thikang mingang khosang waya. Nepal lang. Hen injai, wadong wa samme hukma siwa kelo aba sammila dik saptung waya. Hen in na Nepal lang kerrecha. Heyo asammilan o chai then megere ni ga kusing meni pen. Nepal bareng ga Sikaru Kabi ming me watang. Chandra Mangyung chai Bal Kabi ming me watu. Taro hune Chandra Mangyung chai kusikheng ga khe Bal Kabi ga akhile oiba kabita bok. Thik yan kuyak ler ben khepsuang, nurikang paribhasa pirung metung ra. Hekke ra, kelo ben kuningwa te. Thyang ban hune saptusiba hekkemba sammila, hinja ren ni u kelapa sammila, we re alo thalik sap menchuke wan na. Bal Kabi. Hen ekdom Bal kabita kesapa, we melani mo na. Hen jila pirung watong la, je hune kuningwa te. Hen je. Ara, siksam bare membi, akeri mendong dong, Yakthung sapsoko, Yakthung songjumbo, yamba kijubu membi, Sukhim Yakthung saplon chumbo re, imanchin chenjong thunggo re, najam kemette membi, ha, khan, imanchin chenjong thunggo re, najam kemette le cha, akheba itnim bokhe? Sukhim lam khosung ben chai, kon thiksik kekpa. Kakhelai itung la terung le, the bokhe bagra, Sukhim mang ga, kusing genipa yolik kemua rachha. Ara kakhelai ki ga hektamba kemaba, ang kewa ba. Ajai, hunchi ningsang nuba pong la, pang ajai thumgo hektamba mebirsara, medersara gela ba chumbo ha, ga nogen pirungsing, ga akhemba henchi hang bagra, ga thesik chuk suktung le cha, kela ba, hekyang we re ang kokhile mejogra, meder ra, kela ba ningwa so kottung. Ara, ani ara kudum mo, ara kedangbara geropa Yakthung suwang yammo indang saha, nu kerek kerek omot chama omot chama ho, adangba lam the mu ingsik kebiri bi adangbe ara. Bishesh kar kedangbara geropa mo indang saha, ya Yakthung sapsok kemba, sapsok o yamba kejokpa, niwa kejokpa ha ja ti ngechi, oke, hangba mu isang, ya mu isang. Ara, ga thesik pang suktung be, ga wenda. Keleb jeba kon mendu kwa, tara adam sira pam dema, abatum adesumba o, kon iksa khambek samdang keyungba le Yakthungba re, ani samyo lokthik lo, Yuma samyo ro, kelo aba kusing minitra bhang, koyo lokthik sapladik saptuang wa, togi, Nepali o kon thyang Nepali o saptung be bagra, Limbu jati ko dharma bare sano charcha saptuang wa. Kon thyang saptung be bagra, Yakthungba re mo to Hindu, Hindu dharma kelo aba mebatu. Hen jai patum menlo. Ani Yakthung ren Yakthungba samyo wa. Yakthung ren Yakthung samyo wa. Yuma samyo. Yuma re abireba dharma, Yuma samyo. Kokhelorik ani kusing nitum. Hekyang ani logo lokthik kottum. Samyo lokthik kottum. Hekyang atinang Yakthung ha khei mendu, chungi mendu, hene hen samyoba, hene hen samyoba, hene pa megelesin, hene ni megelesin, lori mendu. Nipma melemna ben nang Yakthung be, papma melemna ben nang Yakthung be. Hellang ingga Yakthungba kelo aba kusongbe sigang kottun, kune ret sigang. Hen inde ittumang kerek. Kon iksa khambek samdangba kerek Yakthung ha, Yakthung suwang ha, lokthik pokhi, lokthik chogum, lokthik pari, ani pan ha lokthik si, samyo lokthik, lokthik pokhi. Iksa khambek o nam lokthik lokpo, karo kokhile iksa khambek in thorongpo. Hen hekke Yakthung lokthik pokhyang iksa khambek o togi poro pedi kelo ho ga. Hangwa mu igo ga thetham nisuka. Karo po lokthik kudang pokhir kelo ho. Nogen, omettumla bache, hangjum yem nu hokchumbo yem kharak. Yakthung pan siksamba, yamba kejokpa, tutu T. M. Nembang, Takanchaba Nembang ren, ningsai sum. Angga konang Yakthung lam, nogen, hekirik anjum, samol muring lanu, budang sauden, nogen.